Ri jăk uănh. Ri ngăn ma Huêng Brah Păng ăn măt lĕ nau ƀơ̆ ƀơch nau kuăl kuăl. He mbơh sơm chôm. Mbu nơm ŭch văch panăp a jêh he mbơh sơm. Ri he mbơh sơm đŏng. Mbu nơm he ŭch jang ri sing he ma Huêng Brah Păng. Jêh he jêh ma kuăl kuăl mông a. He mbơh sơm jêh. Ơ Mbơ̆ hên Brah Ndu. Văch ta năp Kôranh Brah Ndu, Yêsu Krist Kon Trong he. Kăp kơ kon, bêng kon Huêng Brah Ndu. Nâm bu nau nti, ôi a. Nti ma hên, ăn hên bêng ma Huêng Brah Ndu. Lĕ nôk hên bêng ma nau ƀơ̆ ƀơch, bêng ma nau kuăl kuăl, bêng ma nau văt ta ya, bêng ma nau tih tih. Tâm lĕ săk ŭch, tâm nar hên kon. Nar jêh năp, gay jêh năp, ăn ri kuăl kuăl, ri sŏng, ri geh kuăl kuăl ƀơ̆. Gay ma hên dâk jêng kan ƀơ̆. Jêh ri dâk jêng ngih Brah May. Dâk jêng. Jêh ri ngih Brah a jêh jêng play văch ma tăch ma Huêng Brah May. Dŏng ƀon lan a, phung chroh a, ngih Brah a, ăn hên ri tâm Brah Yêhôva. Măt lĕ nau ri jêng tâm lĕ săk ŭch. Nau i tâm pă pôl, nau i khek i biănh, nau ƀơ̆ ƀơch kuăl kuăl, dăn Kôranh Brah mbêng hên ma Huêng Brah May kơt bơ̆ lu teh. Mông a, nhhơr sơm ri jêng hên ma dăn panăp Brah Ndu gŭ jêng. May tơ chăng uănh tâm ăp mong nau hên, hên mbơh sơm chao mong Yêsu Krist. Amen. Ri bơh kơi đŏng kơ bơh jơ mbơh sơm ma che Samuel, ri păng bơh jơ bơh lĕ nau bu ngao krao sa, jêh phung chroh he gŭ blăk. Tâm che Samuel, u Samuel, hăn ta năp ăn he kơ gĭt mbơh sơm ma khân păng. Ri păng vay lah kơ gĭt nơm mbơh sơm, hơi ma geh mông a, ri păng ma kua chok mông. Ri păng bêch nkoch, he kơ gĭt mbơh sơm ma păng. Ri mâu geh ôh bunuyh dơi janh kơ păng. Ri geh ăp bunuyh nây mo, geh ăp bunuyh nây klach, ăp bunuyh nây jêh, geh ăp bunuyh nây bu janh, vay a lĕ, he janh, he kơ gĭt mbơh sơm ma păng, păng năp păng nkoch. Gâp dăn lah ueh, jêh ma nau rêh gâp, jêh lah ueh nơm nti đŏng ăn mông ma gâp, jêh gâp dơi nkoch, jêh tâm nau rêh gâp, bơh măn gâp ndăm, jêh tât gâp geh ur, jêh gâp nau nti nây, jêh tâm găl tâm nuih n'hâm gâp, jêh gâp, jêh lah geh nau mâu, tâm nglay săk gâp, jêh teh nau nglay săk gâp ŭch yơh, jêh ma nau rêh gâp, jêh bêng ma nau yơh. Tâm nau nti nây, tâm găl tâm gâp, tâm nuih n'hâm gâp nau lah, jêh dăn lah ueh oh nô đŏng kơl mbơh sơm ma gâp, ăn su lơn, ŏk lơn đŏng, jêh tâm nau rêh gâp, jêh ma nti nau, tâm nau rêh gâp, jêh geh nau tih. Mri a gâp, jêh lah gâp sa nau nti nây, jêh pă geh tâm tâl gâp ri, jêh gâp tih di yơh, nơm gâp ƀư, jêh mâu tâm găl tâm Kôranh Brah ôh. Ta tĭng nglay săk gâp nau ŭch. Jêh mri lĕ gâp uănh tâm nau răk tâm 10 ntil nau vay nây. Gâp sai tâm geh tâm gâp ri, ta nau geh nau răk nây. Jêh tâm nau rêh gâp, nar pa gâp nau jêng gâp blă blơ yơh. Tâm nau tông gâp ndăm nây. Jêh tât gâp geh ur, jêng gâp ŭn, jêh lah gâp ŭn dơm, nchơ nglay săk dơm. Yơn ma nuih n'hâm gâp mâu geh nau nây nây. Tâm nau rêh gâp, jêh ri gâp uănh nkoch, ƀă ri tâm nau rêh gâp ngoai, nau rêh gâp lah gâp ƀư brah đŏng yơh. Ƀư brah đŏng, jêh nau rêh gâp, jêh nau ntŭng đŏng, jêh ntŭng đŏng, jêh ri nkhĭt bu đŏng, jêh lah pe ntil nau chu tĭt tâm săk gâp. Dăn oh nô yô̆ an, Kôranh Brah yô̆ an ma gâp, ăn gâp jŭr lĕ, ta dơi nây, tâm nar a. Jêh gâp geh mri, jêh gâp lah vê la văng tĭr, gâp văng tĭr đŏng, vê la ntŭng, gâp ntŭng đŏng, vê la nkhĭt bu, gâp nkhĭt bu đŏng. Jêng tâm nau rêh gâp, ƀă ri dăn oh nô yô̆ ma gâp, ma Kôranh Brah ma yô̆ gâp, ur kon ri, gâp geh nau lăm rau đŏng, jêng tâm nau rêh gâp blă blơ ngăn. Tâm nau gâp ŭch nkoch, mri a jêh lah gâp nkoch, tâm tât tơ mâu geh gâp nkoch tơ tơ ri jêh lah. Ŏk ngăn nau ntŭng gâp nây. Ntŭng gâp mâu geh lah ntŭng ta i nau ndŭt bu gâp ntŭng bê ôh, gâp rhăt tâm tây ro nau ntŭng gâp a. Gâp rhăt tâm tây ro. Kơ chŏk dra lĕ jêng. Bu mui sai đŏk, gâp ntŭng ro. Gâp rvăt prăk bu tâm tây đŏk. Ma ƀă u, nau nau ntŭng gâp, kơ ri, nau ntŭng gâp. Lah gâp khĭt bu nă, lah gâp geh nau mĭn nă, gâp ŭch lơh ro. Ri gâp yơ̆ mâu geh nuih ngăn. Tâm nau rêh gâp ri. Jêng lah ur kon ri, jêng lah gâp ngơi, jêng nau ur kon ri. Nai, tâm pơtĭng ri oh kon ri gâp lah, lah mĭn ri nai chăn, lah mâu geh nau nai chăn, gâp hăn nhêt sa ri pơthơ ri, tĭng mê khĭt lah. Nai oh mê chi kâo phôn mê. Ay hă chroh nă ay mbơh sơm hă, bri rơ̆k gâp lah. Ay mbơh sơm ay chroh mĭn dơ nă gâp i nơh tih mbơh sơm ri. Gâp lah gâp mĭn ri gâp nau tih, tĭng păng geh kơ nau kâo ri. Păng geh nau tih ri, gâp nau mbơh sơm ri ma pơtăm hă. Ma păng i ueh ri păng mbơh sơm mâu păng tam, păng mâu geh nau tih ri, gâp nau tih, gâp mĭn ri tih gâp jêng păng. Ntơm lah gâp mĭn lah sŏng ngăn. Gâp hăn nhăk cassette lah păng thơ. Rŭ tât ang ro nhêt ri, chit ri anh kon, ri pal pal. Ô, tê hŏm ya ri, gâp bi chăm ri, lin măt đao. Nê, ai chroh nklanh nê, mâu chăm oh mâu brah. Gâp ma mâu chăm ma tam. Ri lah êng nơm jêh ri. Lah gĭt hôm nau bi, nau tih ri, mâu gĭt ôh nôk ri. Jêng lah prăp prơ tâm nau ri gâp ri. Lah ueh gâp bi ngơi jêh ri dơm. Lah ueh, nê, Samuel. Lah ueh, jêh ri che Samuel nê păng geh nau mĭn ta nê, jêh ri nau păng kơi nê, păng ŭch nau, ŭch mbơh ri. Păng ŭch gâp jă, păng ŭch păng lah, gâp mâu geh nau tih. Chŏng mĭn gâp, ri păng lah. Păng mâu di kuan ta nê, lah ueh Brah Ndu, gâp mâu gĭt đŏng, jêh ri Brah Ndu rlai păng. Jêh ri lah ueh đŏng Brah Ndu, jêh ri lah ueh đŏng nau tih ya, lah ueh đŏng lĕ phung chroh ndrung kan ya, ndrung kan kon say. Jêh ri nau păng mbơh mâu dơi, păng đŏng geh nau tih nê, yor geh nau ngơi đŏng. Jêh ri ntơm, kơt nê, mê̆ bơ̆ tê lah, lah păng ƀon chroh, tĭng ma păng lah, ta lah gâp mâu kuh nê, ai gâp mâu geh chroh, geh kon mê̆, ta nê, păng lah păng nê tu yơh. Jêh ri gâp geh kon, mê̆ Samuel, yơh pa pi, pa khay. Jêh ri nau nê, păng hăn ngêt sa bu nê. Kơt nê, i nau păng nkoch, ngêt sa bu hăn nhăk, cassette tât nâng an. Mê̆ Samuel gâp bĭch nê oh, pa nâng tuh, mê̆ Samuel, mâu mê̆ Samuel. Jêh ri gâp hăn, jêng chroh nê sŏk mê̆ bơ̆ păng nê. Jêh ri hăn jêng chroh ta nau tih ta ueh yŭ ta kon bơh sơm. Jêh ri păng hăn nê. Hăn ri, jêh ri lah may mâu mbơh nau tih ri may ri. Gâp mbơh blao bơh sơm kon. Mê̆ Samuel lah lŭ êp bơh. Păng lah ta tĭng. Ri gâp mâu gĭt lah pa ri lah êp ta lŭ ma. Nê jêng tu lĕ nau gâp chroh ta Brah Ndu. Jêh tâm ƀon sa hên nau Brah Ndu rŏng. Hên jêng nau ta nê. Ri geh đŏng jêh ri nau păng mbơh ta nê jêng ăt gâp ma, nau păng kơi kôl ŭch gâp jă, păng mâu ŭch hăn rƀŭn ta hăn đŏng. Yŭng păng hăn rƀŭn đŏng, păng geh hăn đŏng, yŭng mâu gĭt nau rƀŭn ƀah bu ur. Bu ta Việt Nam, păng gĭt ngơi jêh ri. Ta nê yŭng đŏng jêh ri. Ta lah ha, nê geh mâu gĭt nau bi sơm. Jêh ri kan bu ur nê, jêh ăt hăn đŏng gâp leo, ta kan mê̆ Samuel lah păng lah kuăng păng jêh ri nau ăt păng lu, nê bu ta nê. Jêh ri tĭng ma Brah Ndu rŏng, jêh ri tâm năk sa hên, bu ta nê. Ri kơl an, jêh ri nau tih hên. Ta an jêng, hên jêng phung oh nô, jêh ri, tê nê, phung nô tê, jêng ba ba nê. Jêh ri lah nê tê keh na, jêh ri lah tê hiam, jêh ri lah oh kon hên, ta ba đŏng hên, ma khân ay gĭt. Jêng nau che Samuel ta nê. Bơh ta Việt Nam, jêng tât ta Brimi nê gâp jă, păng đŏng nhăk, nau mbơh ta ngih brah hên ta mâu kơl. Gâp mbơh ri jă, jă jăn ma tih. Păng mâu hên tât ta bu ba ri hên chon ma ta thi ta. Ri đăng gâp mbơh, păng nau ma kơ ri đăng. Kơ lah mâm lah ya tĭng tui hên tât ta nê. Ri păng mbơh kơi. Nê bu păng nê jêh, lah păng nê tât ta păng nê hên lah geh kon, geh sau, sau nê jêng lah prăm ơ. Brah Ndu lŏ gŭ nau mĭn păng ri gŭ kơt pil gŭ nau ao păng gŭ kơt văch ta aơ. Jêh ri lah ueh Brah Ndu, jêh ri tâm ao năm pơkai nê gŭ kơt văch jêh ri lah ueh. Brah Ndu păng vay vay. Ri nau hăng tih ma păng gŭ nau tih gŭ nau. Hăn rƀŭn đŏng tât rƀŭn bu ur, tât mel rƀŭn bu ur, păng tân rƀŭn bu ur nê. Jêh ri ma gŭ nau tih gŭ nau ri năm đŏng lah ueh Brah Ndu kơl đŏng. Che Samuel nê nkoch, ndơ ri nê, jêh ri hăn rƀŭn păng nê, mhât păng nê hôm ê nche. Ta tam prei, che păng nê rƀŭn, chêt nê kon sŏng tay, ri păng nê. Ngêt ndrănh nê, yŭ păng tât ri miêng, sa ngêt ndrănh nê bai kơ păng chêt nê, lah păng nê. Jêh ri tât ăp a nê păng rgâl, jêh ri păng gĭt nau kơt nê đŏng, jêh ri mê̆ bơ̆ oh hên păng ăp, păng chroh păng, păng ngơi ri. Jêh ri hên, jêh ri tih dăn oh nô kơl sa măng ăp. Jêh ri gâp ăt gĭt nau tih đŏng, jêh ri tâm hên rƀŭn tâm Việt Nam, gâp ntŭk ăp rƀŭn nau, gâp tât nau ai hên bu kơl nau sa tâm rƀŭn bu ur, tâm su ziu, jêh ri bu sa tâm kơt nê, jêh ri pă pă nau khât. Jêh ri geh đŏng ta nê rêh gâp ngai đŏng kơt tih. Jêh ri geh đŏng hên hê tui, ya đao, ya liu, hê a nô, ya gâp, ya mon, pă lah jêh ri nê. Lăng bân pa kai ta, ya sa bu pă nê khât, char ôh ta nê. Tât hên kơ hê ya mon nê ri, lŏ ai păng du. Bu bân ma bơ sai khât ai. Ri lah tâm rhiau du nê. Ri hên, ri gâp sai nau dơi hên, tâm Việt Nam nê, ta tâm pŭn. Ô nê, khen nau dơi hên, pŭn, ăp pŭn, pŭn hên, pŭn ma nau tih. Nau tih, gâp nau hên, pŭn nau tih, nê, nau ri nau hên, gâp nau chan, lai kon, gâp ô nê. Jêh ri lai kon, jêh ri chan, jêh ri lai, gâp prai, nau prai. Ri, ôi, nau gâp nau prai gâp nau gâp. La hên, srah, gâp nau ăn hên, nau sa, gâp. Srah, jêh ri, tât ta pơmi, ăp ang, mâu di rŏng kĕ chma, khuê, nau tih. Nau tih đŏng, jêh ri, ntơm dê ngơi, ăp geh di nau kơi, nau ntŭng, jêh ri đŏng, ri gâp kan, sân bay nê, yŏng bơk gĭt, mâu di gâp sŏk, ri tâm tung, tâm ri gâp ri. Tât ndơ bu ta ntŭk, ntŭk dê, ta drum nê, mâu hôm geh, pa nau ri khlin, ta drum, ri bơk geh tât. Ri năp pa, prăk 100, ri năp pa ndơ, ri đăp. Ri prăk 150, ri gâp ndơ, ya chma, ri. Ai, năp sa sô kơt tih a ti, ôi, năp. Tât pa kơi nê, hăn sĭt, hăn sĭt, ri gŭ ta chơn, uay, bu kăp khăch nê. Samuel lăp gŭ lŏng mi, ri, uay pa bip, uay điện thoại ta nê. Jêh ri.